Kabo ram, ram Rianglong lun Lonyabo gu changi changi ra ram bambo hai ga kamui chang kamui bamme. Committee maidung maksai village authority maksai church dung full cooperation pijiu kam bamme. Sai haibo gu program leng jengniu naliu pre-plan maksai deti jaiga changam kam khai milo haibo ground sum haise compact area phui wang jeng ga chiujiu tali mui suikhai bamme. Sai naliu deti jaiga changam haise kam khai milo katiubo briefing thiu kasia dintao khai saira wisuma chiubo nakhu kam ni tao khai-e. Oh, thank you de. Haibo ground sum compact thiujiu biu kimung ga aliu kam khaibo haise LSA, aram ga LSA bamrabo-e chiubo gu se host thiu khailo chiubo LSA committee maidungniu mathiuniu lunijiu dinwang nai chamjiu aliu haise ground sum haise compact thiujiu pabam khaiga sukhaibo-e haise roughly 20 lakhs kumjiu wang mibo-e haibo ground sum paliu ga se. Haise naliu wi-e kumbo gu plan kasukbo maksai wanglan rabo future leng namaidungtu dechiusai sports ga kachu khai ralo katiubo changam kam khai jeng gasu thank you-e. Chiujiu Lonyabo Rianglong lun arong ga chiujiu day one naise sports day khai bamme. Sai si leng jengniu arrangement hai kamui sui kam khai bamme. Chiujiu deti jaiga naliu organize kamlujiu haise akhoi goal ramme net de haibo platform ramme haise kamui sui khai bamme, sise naliu deti jaiga niu changam hai tadkiulo. Aliu haise village authority, church workers, Rianglong lun arong gu committee, planning committee khatdi youth club, students union, kalong ga organization, church hangga nam hangga kabam khiang, makhiam mui makhiam lujiu pawan pawan ga son maksai nakhat chawan kumbo maksai rai padlujiu katam tambo pawan phuilujiu pakak pakak ga organizing committee niu social work leng marang padjiu ti taliu taliu wangjiu tuhoira last hour kanam thubo wang mine, suinai nanai se aliu welcome pawan di wangtang mine, tinthainai ra loibo, loi di loi wang mine, arrangement si chiudi dintao khaibo-e. Chiu tuhoi sports day leng detibo jaiga block wise thiuma maksai detibo jaiga team se naliu haibo sports day nai mathin rabo jai hai detibo jaiga macha bamlo feature haise. Oh, aliu sports day leng haise colony wise thiujiu taliu khai bamme, colony sum bamme aram ga, colony khat ga female npuimai gu team, npuimai gu team bamne, sai npiumai gu